प्रभु दा, मने व्हाट्सएप पे पड़े तो के थाके कणी देणी देखा यार। हाँ रे लिपण, पांच क्यारा देवाने है आपणे। हो पीटे क्यारा ही, आपणे सोपाया बाद वंसी री है। हमारे सही री यार, मारे कई की एल के कणी थाली नी बके। कई शादी दे दो, हमारे दो क्यारा लेणा। लिपण तू तो आपणे गाम को से यार, तारती की भाव राव करा यार। हो पीट को क्यारो है, 7000 में दे रूं। दो क्यारा का तू 13,500 दे दीजे। ओ शंभूड़ा भाई जी, कटे 7000 में दी मत दीजो क्यारो थी। 10,000 ही रे गाम में, गाम में 10-10 हजार थी कम में कोई नी वेसी रो हो पीट को क्यारो। ने आपणे तो कणी हऊ है, आंगणी है, ने तरकला कोनी ज्यादा, ने हऊ थोड़ी 45-50 दिन की वई गी आपणे। मारा तो निंदी निंदी ने हाथ अड़ा रही है इन्हें, तब त्यार में खराब बट्टा रही मुंह ना। 7000 में दी मत दीजो कटे थी, हाँ। ओ भाभी, ज्यादा भाव मत राखो नी कणी को, नी तो या कणी खेत में रही जा, नी आज कांदा बणी जागा। हाँ, देखजो, कोई ले जाओ और मले कटे ने। थोड़ा भाव तो बताओ लेवारी का, कई थाने कई हम महंगे भाव की कणी लाई ने वई जा सब जोर मारे के ऊपर है गई। ओ लिपण दा, एक बार या कणी ले जाने वई ने देखो थी, लाल चट्ट खून आ कांदा जमेगा। 1900 रुपये किलाई कणी है या, बीजो शीतल नाम है को। कांदा जो वई नी तो जिंदगी भर याद करवा दी मो। हाँ, सबती ऊसा दिखेगा मंडी में थाका कांदा। अरे पर भाभी, या तो वंसी तकी कणी है नी, थाने थाई घरे भी तो वई ली, पया तो वसूल वई ग्या। थोड़ो मन मारो नी मारो, के सब कणी का पया के मारती तो वसूल लोगा थी। कहो, थाने घरे वई 2 बीघा ही कणी हुआ थी, फ्री कर लोगा मतलब है नी। ना, ना, पांच ही क्यारा का पया थी 50,000 बांध लोगा। तो थाके कांदा विको नी विको, थी तो कणी का पया कमाई लोगा। मुझ मयो था गाँव में, पूरा गाँव में। अरे पर लिपण, हऊ कणी है या। पूरा गाम में नी मलेगा तेरी सस्ती कणी तो। जा तो 9000 में दे दूंगा, 9000 रुपये क्यारा में। जा तू भी कई याद करे, कंदी पालो पड़यो थारो। प्रभु दा, थी 9000 तो इतरू किरा धर्म में दई रहा है मु। रेवा दो थी, मु 3000 रुपया क्यारा ज्यादा देवा वारो कोनी। न थी नी दोगा तो कई मैं दूसरा देगा मु। गाम गाम, घर घर, खेत खेत में कणी वंसी री है। एल के कणी वगड़ी कोनी, सबके उगी है। खाली मु एकलो आदमी रही गयो नी गाम में, जन के कणी वगड़ी है। लिपण दा, थी लई जाता तो ठीक। इने मारे पीरे थी रोज फोन आई रहा है। वी लिया जागा या मेटाडोर करने। नानी कणी की विशेषता था मालूम कोनी है। अणी कणी के 30 दिन में कांदो बनी जागा। मान लो थाने आज वई लो थी नी, तो अगला 31 तारीख तक तो थी मंडी में कांदा लगा दोगा। अतरी हऊ कणी ने अतरी हाइब्रिड कणी है या। हाँ। और बात भी, एल के सोयाबीन का भाव हऊ मलिया ने, बाद में वंसे तका सोयाबीन हऊ किया, को मतलब कणी पे हऊ किया बाद में गई। रेवा थी, लेवा वाला का फोड़ा पड़ता था। पिछले साल लोगा ने फ्री में दी है कणी, ने जणा लेवा वाला नी मल्या नी, वणा ने हेड़ा पे फेंकी है। वा हालत आगा थाकी, देख्या करो अबार 10-15 दिन में। ज्यादा उसा नीसा मत वो, टेम पे वेसी दो, ने जो भाव वई रा वणा में दई दो। का रे प्रभु, मारे कणी कटी गी रे, कणी वंसी री के थारे पे? हाँ काक्षा, मारे पांच क्यारा वंसिया, दो क्यारा तो ये लिपण लेवाई की रो है, ने देखो आगे कई वे। ए, तीन क्यारा आपणे वई लांगा, मो दी दीजे। भाया, भाया, वता दे मो, कितरू कई लेगा मारती? 10,000 रुपये क्यारा को भाव है काक्षा। काय लाड़ी, तू कणी वेसी री के काजू वेसी री? काय यो को भाव है कणी को, हैं? माने कदी कणी नी देखी कई, के पहली बार कणी वई रा मी, के कणी को अकाल पड़ी गो देश में? थोड़ा हौसी हमजी न भाव बोलो। थाका ती ज्यादा थोड़ी लांगा कई। वा, नी मानो तो 9000 रुपये क्यारो दे दीजो। रेवा दे परभुड़ा, पोर थारे आधा बीघा ही कणी मने दी है, एक रिपियो नी जो थारती, हैं? मारे कणी वंसी री तो मनो उसे दई दो रे, गाम को आदमी है। ने का रे, आज मारी वारी है, जो मारती 9000 ने 10,000 लेगा तू। एक रिपियो नी दूंगा, ने तीन ही क्यारा मु उपाड़ूंगा, देखूं दे कुण आवे या उपाड़ा। अरे काक्षा, पोर तो कणी को भाव कोन तो, एज घणो भाव है। पोर थाने दी थी, थाकी बात मान ग्या मी, पर एल के कम ती कम माए 7000, 8000 का पया तो दोगा, एज तो घणो भाव है मारा बा। रेवा दे लाड़ी, पोर मारी बदलो थारे आधा बीघा का कांदा कम से कम 1 लाख का विक्या वेगा। सारी पैतारी का भाव में ग्या थारे। एक रिपियो थाने आमे नी कीधो मारे, के लो काक्षा, थाकी वजह थी कांदा हऊ जम्या जो पया थी राखी लो, थाके खर्चा पानी का। हैं, यूं तो मत कोण है, ने अणी साल पया दीधा मी। मी वेंडा ज वेगा। ना, ना, एक रिपियो नी देवा वारो मु। सब कणी उपाड़ी लई जाऊं मु अबार दपोरी वार में। अरे काक्षा, थोड़ा खान पया तो दीजो, बल्कि ल्या जाजो। अरे, मो तो 6000 रुपया क्यारा दी दीजो। कशा पया? थी भी हंडे मारे कणी उपाड़जो या, जणा कन लई रो मु। न थी रीजो या। हाँ, कशा तीन क्यारा उपाड़ना बताई दीजो। नी तो हशा उपाड़ी दो हम, हाँ। वाह प्रभु दा, मु कणी दूसरी जगह देखी लूं यार, थाकी यां तो नी जम्या मारा भाव। अरे लिपण, तो लई जाओ थी तो कई भाव लोगा बोलो। 2000 रुपया क्यारो दुआ मु, मारे पे पया कोनी देख, ने वी पया कांदा विक्या बाद दुआ मु। वे विचार तो हाँ करो, नी तो मु जई रो गाम में दूसरा कमा। ए मु कई की रो, अणा 2000 रुपया क्यारा में अणे दी दा। नी तो काक्षा आगा नी, घणा अड़ेले वी। सब क्यारा हमेटी जागा वी, ने रिपयो एक नी देगा, यां 2000 आया जो खरी। पया दी देगा यो, ईमानदार आदमी है। भले 3 महीना बाद देगा, पर दी देगा यो। हाँ यो, मना तो कितरू करा, काक्षा ने पोर आपाए भी कणी दी थी। अबे भाव है तो है, वणा की वजह ती आपाए भी तो कांदा हऊ भाव मल्यो पोर। वाह, ठीक है, लिपण दा, दो क्यारा थी अबार ही उपाड़ी जाओ, ने थाकी घर वाली ने बुलाई लो ने उपाड़ लो थी। बाद में मालूम कोनी काक्षा भी अड़ेले वी, पीछे उपाड़ी जानी। तो प्रभु दा, अबार हूँ मु एक आधा घंटा में, अबार ले जाऊँ कणी, मारे तो कणी आज ही चोपाणी में। मु तो होसी रो तो के कांदा का पया आवे नी आवे, कणी का पया आई जाता तो खर्चो घटी जातो। कई करो अबे, व्यो जो व्यो। ईशा थाकी वजह थी व्यो। कणी को फोटो थी मोबाइल पे लागते कोनी, ने ना कई शो वेतो। आज के बाद मोबाइल पे कदी भी मारे कणी को फोटो मत लागजो। चलो। हाँ, हाँ, नी लागूंगा। चल।